Do be mi hin hwɛ nɔ wok lang ha mo ji gasi. Mo mi ye ba be yi yɛn a ni ha mo yunung e ji lɛm mo tasiri Dagwi wula wot gasi la. Kura lang la ti ba wok ye ha ro sha. Gashɛn mwa Berom. Worom wo sore yunung e. Neha vwel e ji lem Berom, mi mwat basa mo mwa kuk ni riseng. Maka gang so min Yakubu Kwasi koroje kuma sanga le jo sira kono yaga misi mina mbasa lang ha mo yunung. Mwa kuga hane he mo ye i yere basa yunung. Yaga no werin bitong kin wok lang ha mo yunung. Kin do be mi hin hwe. Nɔrɔ ra basa mo e ji gasi yunung. Yo mvɔk gwele hom na ka harat. Nam di mɛn de basa he mo ra ha siji ha he mo yunung. I ware jek jek he mo no e. I da tok masi mwa kugwara kini jek he ngana nam di mɛ basa mo re ngana no e. Keke, aka vo jek a he. Sama ye mo no e. Yin ye mere pyɔ shak dam gwe dira karong. Kwere ba shok he na vut. Be masa he karong wet. Bemakuk ba ha ha he mo no ko ha si tek. Yaga no mwa bemat da be mɔbɔs mat e ra tɛt za ra Dagwi mɛn fwom, kɛ ra ci mɛn fwom, kɛ be simi da be sɛ e gwel bemat be hak. Yɛn tɛ be tɔng kɛn wok na ka. Yaga pyɛ yɛ mo yɛ si ryat wɛt, i pyɛ byam byam a yani. Ko yɛn ni ba man da Dagwi, ga si tala jei, ga si shot. Ko kya ha si gyeng ɛn, da hi ba re ɛn, yɛn ni ba toso. I ji kya, yaga he mo ha si tɛk wɛt. Kina tɔk man de a ha ha he mo ano a. E Gwong Gwɔm Sokoto, Sa'ad Abubakar, i yɛrɛ a ha he mo ano fa, a ye ke wɛi tendaka, kwa ti hanat ki tinat ka a ye, ke bemat be ta sangal, ya kuk, tendaka, kin ra pyɛ ra karɔng, a ye yini ke te, siri ku te ba yɛn a si mat de yini bɛ bemat wɛt, ra yin sako. Bɛ hin mwa pyɛ rɛ si, hɛ ma ye mo de jɛk hɛ, i ji ngam mo de ma si basa yin hɛ. Be mi de ma ha wɛt i yɛrɛ jɛk pyɛ rɛ toɛ. I yɛrɛ ha hɛ, yaga no tendaka bemat be ta sangal ku ba ra pyɛ ye mo nga no i jeng de mwa bemat hana da be wok, bemat be ta sangal mwa ra ba mani nga mo Jos yaga ha san tyang. Ku ba ra ha he mo i lɔ gufwa sangal fyel Plateau i nga mo riti le fyel Jos. Ku mwat ni yis da neha mot Nandom ku mwat. A ye mwa bemat da ba si kɔn tula he mo ba wunan na mwat nuyel lɔ gufwa sangal Niger State na da vwel Sokoto State na da vwel, da vwel ngwa bere. Ma ye Niger bera, ma ye Niger da. Kuma ye Sokoto da. Aha! Na da vwel Ekiti. Mwa hen ba si kɔn tula he mo. Ku mwa hen da ba nangan ki jeng kyɔng na be hanat. Ku woga soko kwa ye ha san tyang ha si raka. Ku woga soko kwa ye ha san tyang ha si raka. Yaga no mwa ba si ha da ter ha san tyang. Ku da vwel Sokoto ye ke mi da ma si yi horo Sokoto da mi sɔ nono, ama ku mi ye vwel Plato ha si rɛ lɔ hɔm, yaga no ka ye jeng da ma vey ma si nga mo lɔ. Ko Da Sa'ad Abubakar a ye a jam da be ra pyɛ rɛ ya si raka, yaga ha san tyang ha si pyɛ jɔgɔ wɛt. Ku mwat de wun ta tula he mo e yɛ da vwel Nigeria fa, Da Muhammadu Buhari yɛrɛ wun ta tula he mo. Ko a si kwano wɛt, ko a gang mwat jɛk vwel Nigeria, Da Boss Mustapha. E yɛrɛ hanat i nu da lɔ mɛ. Ko a ye, da lɔ mɛ ye, ha san tyang ha si pyɛ ryat na ka, yaga no mwa bemat be ve, na be wunang to, da vwel, da be di ba ra pyɛ rɛ ya jam, yaga ha san ni tyang vwel. Kum ngwɛn di lang ha mo he mo ha ti ye la rɔng ɛ, e ba ma Da Boss Mustapha mo hanat ɛ, ko da vwel Plato, Da Simon Lalong, a ye a vɔk yey pyɛng siri si zɔng, yaga tula he mo ba se ra he e pomo lwɛ, na bemat mɛ rɔng. Ko a jam na mwa bemat de ba wok neha, ni manga no, ku be wɛt betong dane, da be ra fwom dane, ku vwel hi sa tyang. Yaga ha san tyang ha si pyɛ de jam de mwa bemat be wunang to da be ra. Ha he mo he hane, Lalong a ha fa, ye da vwel Plato, ko ye mwa bemat de ba wok, ku be ra fwom de pyɛ de ba ha, yaga betong be ras be dak to we. Ina wok a mwa Berom a. E mwat ha se zina wo ma we, kilɛlɛ kɛ mo kɛ ka si baka dako tɛ mɛ kɛ a, yaga mi simi nɔt wo i bi jeng nɔt pɔng lɔ tyɔng, kuma rang la ti toyo na mi re wel da gbang ba samu. Mafeng, mafeng pyak, mafeng pyak. Ko shwe na tuyo, ko yi ha tula ra ba ra, i nga mo lɔ Jos, ko ru wo ra ter ha bak ra Dagwi. Gwong o bemat ra Dagwi, wu bak Katolika Archdiocese wu nga mo e Jos, mwat Dagwi vo shon Matthew Audu, a ye a jam na mat be ta lɔ sangal vwel mwa de ba vɔk beta be rei. Ko Da Vwel Plato a gwe hanat vɔk o na he, a jam na be ra pyɛ de ya si sako, yaga na bemat be gwe lɔk sak ha mɛn e ra tero. Ko a ha ano e jeng de ba si wunta tula hi kuru na he rwik, hi bemat ra Dagwi fwom da bemat nu yel e bak kwon re folong Katolika mo fa. A ye no, ko ne la fada na wunang hen mwa myak da be ra Dagwi fwom da be re folong. Ko mwat yis na ni ha mo da ye, e ba ma mana mo da ba mana mwa myak, ko kono mwa bemat nu yel bak Katolika mo ba wunang hen mwa, ko da bemat be ta sangal vwel mwa da ba wunang hen, yaga da be wunta ke tula ke mo ngano. Ko yɛn a ye e, a si naka na mwa be wunang to, yaga da pyɛ yi ke naka ji vwel. Ko ni lang ha mo na ti ye wok o. Pyɛ de be rakas ye, yi shonga shong ye si naka wɛt, yaga no be wunang to de be tɔk pyɛ de ba si ji ye. Ko mana mo hi she hemo de ba nɔng he shap ha wogo, Saint Joseph, a model of resilience. Vɔk na mwa ne la fada, wogo be be fo ni kyon, mwat Dagwi wo mo ngano re kana si, na bemat be ra pyɛ de ya jam. Ko mwat Dagwi Da Matthew a ye, hai, a ye tin lɔ e hɛ de ha si, hɛ de hi lɔk majey, da hi ti lɔk pomo mwa yap. Yaga no si naka ra be ra joko na ji lɔ wɛt. Ko ye be ra pyɛ de ya jam da be masa bemat mwa te. Yaga na sa ni tyang hi se. Ko ye bemat ba si re yom ding ding. Yaga se, invit sa ni tyang e ji vwel. Ma wur ba ma ha mɛ rɔng. Invit pyɛ yeles a kat mɛ e bak kwɔn jik. Kwat e yela, invit sa ni tyang bek. Pyɛ yemo ya si koros, ya si koros a sa lɔ gap. Ko a jam na bi bɛrɛng pyɛ yemo naka. Ko Da Vwel Plato Da Simon Lalong de a pat mwat vɔ yɛ ba du e bak kwɔn tɔmɔng twom e vwel Plato Da Pam Bot Mang de a hana ri nu mɛ. A ye ke da lɔ mɛ a vɔk yey pyɛng ding ding yaga ha tula hemo. Ei, kwati ye a jam de bemat bi nangan wur ba ma yaga bare mɛn de bi di mwa bemat vwel Plato ba sa tyang ko ba ra pyɛ de ya si naka arɔng yaga ha vwel mwa. Hemo ha si ra ka fa ko hemo ha ta mi ye fa ma wok ma vɔk yey pyɛng arɔng yaga ha hemo de ba ha he. Kuma ye ra yin pyɛ de yin a ha ra tero. Yin hara bwerek nu zɔng wɛt. Yaga hara bwerek nu raka ruru da hɛ. Ka hɛ gasi be wunang to, ka hɛ gasi be wunang to da bi sa tyang. Ko bora di na sira pyɛ de sa tyang he vera hɛ wɛt. Kur seme hɛ ma ji mɛ. Mwa ku ga hana ten bi tong kini ra karong. Ei, ko mwat gu fa sangal tula hemo ye Da Joseph Ari. De si gbongo mwa mwa wu ba kwɔn masa bemat yongos pyɛ yere yi jeng yemo fa. Kwɔn hemo de betang hɛ ITF wu vwel Nigeria mwa mwa. A si kwɔn tula mo kwa yi si kwa ye ke. Hemo ha si ha Dagwi. Yaga no wot wɛt betong na pyɛ de reha Dagwi ra si ha. Ko wunang to na wot te wot pyɛ jini ngo mwa myak. Ko ye a ra won na bi yɛnɛ tula hemo ji ni tyang e ji ni polo de be ra tula hemo. Ko yaga no tula mo ha si re nuyel ko be ra tula hemo. Mpolo ni tumun ba si ji tula mo mwa re mo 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 he. Ko ba si torong re ter pyɛ de yi ve wot na ha sa ni tyang. Ko be ha be den tuk mot na mwa be bor bemat. Yɛn a vɛ gap pomo, yɛn a ye kɛ wɛy. Wuri kɛ ra pyɛ de reha Dagwi ra ha. Kuri simi nor tio na yɛrɛ sangal hi be ma ku rani, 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 rani. Yɛrɛ sa hemo da ba ra hɛ hi sa ni tyang. Vira dunga ni tyun ha. Yin a di wot ma ku rani jɛn wot a si rani mo da vira tɔk ini yo, wot a vɔk tɔk wɛt. Ko yi wogo old man. Ko yin a di yin a re mo yin a vɔk sɛ tɔk yin na hɛ. Ha wara ini gwa. Ha ke yo sɔk mi ni nga mo. Ran pyɛ de ma kuk min ba ha yin hɛ. Kur sa tyang. Ko mi ke mi yɛnɛ ni ha ma ne mo yunung e ji lem Berom fa. Ka si re Dagwi wula wot gasi mo hak. Ko ra rangal da ti yira ni ha ma ni hak mo mo. Ba ta na yin kuma site na polo mi hin tyang. A Yakubu hwe Dungyang na ne lyo ba. Me ba nong o gwong ko ti ba bahasa yagaro e gasi mo hi yel yaka ma ara nu mo nang yunung. Dagwi sele hot. Wurom a si Wurom TV.